السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اچھا بھائی، دانا نرسری نا پن انت ءِ؟ دا سر نرسری ڈی سی آفس ءِ سر، ڈی سی آفس والا نرسری ءِ دا۔ جی ہو۔ جی ہو، دا کہ ارے بازار نا دانا ریٹ آک مناسب ءُ۔ صحیح، دا ہرا روڈ آٹی ءِ؟ دا ایدھی سینٹر تو بالکل ڈی سی آفس نا مین روڈ انا زی آٹی۔ آر سی ڈی روڈ۔ آر سی ڈی روڈ آ۔ جی، ایدھی سینٹر نا رہی اٹ۔ ایدھی سینٹر تو ٹچ۔ اچھا، دا درخت خان اس مختلف طریقہ داسہ اوفتا پارک تا۔ جی ہو، دافتا پرائز آک انشاءاللہ جی ہو کم، درخت ہم ورائٹی والو، ذمہ داری والو، ہرا درخت ءِ چون انشاءاللہ ہمونو درخت اس مرو سر۔ صحیح۔ داکا برک، دا ہرا درخت ءِ؟ دا سر امرود نا درخت ءِ۔ دا امرود اٹی قیمت؟ جی ہو، دا 130 روپی سر دانا ریٹ خلوک۔ اچھا، 130، ٹھیک ہے۔ دا؟ اچھا، دا سر سدا بہار سرو ءِ۔ دا 100 روپی نا ءِ صرف، تقریباً 3، 4 فٹ نا ہائٹ ٹی ءِ۔ جی ہو، ویری گڈ۔ دا؟ دادے سر پارہ پشاوری آڑو۔ ہاں۔ جی ہو، پشاوری آڑو ارے ٹی تا سر، انجیر ارے ٹی تا بھلا، عام لوگ جاپانی پھل جوان انگا۔ جی ہو سر، دا 230 روپی دافتا ریٹ ءِ۔ ٹھیک ہے، داکا بر مونی۔ دا، دانتو؟ دا سرائی پام سر، 200 روپی فی گملہ۔ خوبصورتی کے؟ جی ہو، خوبصورتی سدا بہار وی فور بی آ سر، 150 روپی نا ءِ۔ دا کیکٹس نا قسم اسے؟ کیکٹس نا قسم اسے جی ہو۔ ٹھیک ہے، دا بھلو سے؟ دا سر کون دا تھری پیس ٹی بریک۔ جی ہو، دا 3000 روپی نا ءِ سر۔ تھری پیس تو مسہ دانہ؟ جی ہو، مسہ دانہ تا۔ اچھا، دا؟ او سر سستا ءِ، 100 روپی نا ءِ، پانڈا فیکس پارہ تہ۔ اے لوکاٹ ءِ، 150 روپی نا ءِ۔ فروٹ اسے لوکاٹ؟ ہو۔ فروٹ درخت اسے جی ہو۔ اور دا؟ دا سر کنگی پام، 450 روپی ءِ، دا بھاز یعنی ایور گرین ءُ، سال 12 مہینے۔ بھلو مریک مچام با؟ جی ہو، بالکل مچام با۔ فروٹ تفک؟ نہ نہ، فروٹ تفک سر۔ دا ہمو؟ او بال پام، فینکس پام، داسہ سال 12 مہینے والا سر پودا، 250، 300 ہمو ریٹ۔ اچھا، دانتے دانا پہ؟ دا بال پام ءِ سر۔ ٹھیک ہے، دا پلاتا پر؟ دا جریبن ءِ سر، 300 روپی فی گملہ، مختلف کلر ٹی ءُ، دانا 450 روپی ءِ۔ اوکے، اوکے۔ دا؟ دا ایروکیریا سر 1000 روپی نا، دا ٹائم تقریباً 4 فٹ نا ہائٹ ٹی ءِ، 4 سے 3 فٹ۔ جی ہو۔ ٹھیک۔ خوبصورت ءُ بھاز پودا سے۔ اچھا، دا ڈیلٹا اور ایروکیریا۔ مسک سر، دا بھلا گملہ ٹی آ 200 روپی نا ءِ صرف۔ جی ہو۔ اچھا، دا؟ دا کین پام سر، دا انڈور پلانٹ سے۔ دا تقریباً 350۔ اچھا، انڈور پلانٹ، سن لائٹ ضرورت اف دا کیو؟ نہ، نہ سر، سن لائٹ ضرورت بغیر روشنی آن، یعنی دے نا لگک کیو؟ ایون حالانکہ فوٹوسینتھسس نا عمل مرے نا، درخت آتے ٹی تینا خوراک ئے تیار کیرہ۔ اوک ضرورت اف دا کڑا؟ نہ، نہ، اوتکی ضرورت افک سر۔ جوان اے، جوان اے، جوان اے۔ اراٹی بندغ خلک تو پولوشن اے مران ختم کیک نا؟ بالکل سر، دانا جند ئنا جراثیم ئے سر، دا شام ئنا اوفتے تینے آ، دا سگریٹ ئسے یا نشہ ئس مریک، دا کل ئے تینے آ کینچ کیک۔ اٹریکٹ کیک دا ٹی او خاصیت دارے سر۔ کمرہ نا ماحول ئے کہ ارے، پولوشن ئے تہ ختم کیک۔ برابر کیک سر۔ دا بگن بیل؟ بگن بیل دادے سر، جی ہو۔ بگن بیل گیٹ پل ئے۔ دافتے ٹی مختلف، دا ہائٹ تا خو زیادہ ہمو مریک تا ہمو پوزیشن۔ دا اولیو اے، ہاں؟ دا اولیو اے، جی۔ جی ہو۔ دا جوان ورائٹی سے، پن تنتے دانا؟ ورائٹیز سر، دا دا ارا اولیو ای درخت اے، خبر ارے نی دانا؟ سر دا تقریباً اٹلی والا یا ارا کیسون رویتا؟ دا پتوکی آن ایسنن دا سر۔ پتوکی۔ دا تو خضدار ٹی بھاز جوان مریک، تیل ہم پیش تنگ، قرآن ٹی ہم دانا ذکر اے۔ 70 کہ ارے بیماری نا علاج ہم داٹی ارے۔ جی، جی، بالکل۔ ٹھیک۔ دانتو؟ دا لیڈی پام سر۔ ٹھیک۔ 300 روپی نا اے۔ اوکے، خوبصورتی کنے؟ خوبصورتی نا پھل اس۔ دا شفلیرا، دا ہم سدا بارو پھل اسے، 200 روپی نا اے۔ دا؟ جی ہو، او امرود اے سر، بھلا سائز ٹی، چنکا تے نشان تے۔ امرود، یا ٹھیک ہے۔ بھلا سائز، جی ہو۔ داڑے مخلوق زیتون پاک تا، حالانکہ زیتون تو افک دا، زیتون اے دے، زیتون اے دے۔ دا امرود اے، ہو۔ دانتے؟ دراسی نا سر، 250 روپے۔ دراسی نا؟ جی ہو۔ خوبصورت اے بھاز۔ ٹھیک ہے، دا چمن؟ او چمن سر، فٹ پیس نا حساب ٹی چمن سے، ہم جوانو، کورین چمن پارہ تہ۔ اچھا، ڈرائی سی نا، ڈرائی سی نی آ؟ ڈرائی سی نی آ دادے۔ ڈرائی سی نا دادے، دا چمن اے سافٹ او سی جوان؟ سافٹ او جی ہو۔ دا؟ دا گلاب آکو سر، گلاب 100 روپے چلینگ ٹی۔ جی ہو، دا بازار مارکیٹ یعنی دانا 150، 180، 200 اے، داڑے 100 روپے ٹوٹل۔ 100 روپے۔ چلو، مونی بس۔ رنگ، دانتو؟ درخت آکو دا شہتوت۔ شہتوت پنجاب والا شہتوت جی ہو، 150 روپے جی ہو۔ لمبا غا توت بریک، شہتوت پنجاب والا پارہ تہ، دا ہمودے جی ہو۔ دا سائز ٹی ارے، چنکا ایلو بقایا مستونگ والا مستونگ سر۔ دانتو، دات؟ دا اولے واک مس، اے سائیڈ آن انت آکو۔ قیمت ءِ پر دافتا؟ دا اولے وات سر مس 500 روپے قیمت اے۔ اے 230۔ انتو؟ انجیر اے، آم لوگ اے، او مس روپے۔ انجیر سائیڈ پیسو سر، پیونا؟ انجیر مون، پیونا بھی ارے تہ سر، موننگا بھی ارے تہ۔ دا بھاز جوان ءِ ماشاءاللہ۔ جی ہو۔ جنرل کاریم کیسو؟ جی ہو۔ ٹھیک ہے۔ دا ہمو درخت آکو ہرا نشان تسس کنے؟ ہرا؟ نا سر، دافتے بھاز ارے ورائٹی۔ پار، پار۔ ورائٹی پوسکنا در کننگ۔ جی ہو۔ بابو سر، دا امب ئنا درخت ءِ سر۔ اچھا، دا امب۔ اسہ ورائٹی ٹی نہ، دا امب خضدار ٹی تو یخ مریک، ولا خراب مریک۔ گرمنگ علاقہ غاتیٹی سر سائیڈ آتا جی۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ کرخ گرم ءِ، اور ناچ وغیرہ، اور دیرہ۔ خضدار تو بھلو ڈسٹرکٹ سے، 38000 مربع کلومیٹر دانا کہ ارے ایریا ءِ، اور ارا ایکو سسٹم اوتا۔ چائنا پام، دا سدا بارو پودا سے۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ 250 روپی نا اے۔ دانتو دا؟ ہرا، دا ایلو ویرا اے سر۔ ایلو ویرا، ہاں۔ 100 روپی قیمت تا مسک۔ جی ہو۔ انار ٹیک؟ انار ٹیک دا 50 روپی سر۔ ہاں، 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 50 روپے، بھاز کم قیمت۔ اچھا، دا سر مختلف کلو، مطلب 200 روپی قیمت آ، دا فری بوگن بیل مسک، گراسینیا مسک، دا رات کی رانی سر 70 روپی۔ رانی، ویری گڈ۔ اسٹار فیکس وغیرہ، دا فیکس آ ٹوٹل 100 روپی۔ ہاں، ہاں۔ جی ہو۔ دانتو؟ دا سر مستونگ والا درخت اے، ٹوٹل 100 روپی قیمت اے دا۔ انتو دا؟ داڑے سر زردلو ارے، سوف ارے، سنٹروزا، بلیک امبر، کنداری انار۔ جی ہو۔ اچھا، دا ریٹ 100 روپے کل انا؟ 100 روپے کل۔ بھاز سستا ءِ، مخلوق باید ہمت کے برے۔ جی ہو سر۔ دا سدا بارہ کو سر۔ ٹھیک ہے۔ 100 روپے، 150 روپے۔ بہترین۔ یعنی عوام ئے بھاز سہولت تسن رے، رعایتی قیمت آ تننگ ٹی ارے۔ اور بعد تینا کردار ادا کیر، بریر داکا درخت ہلیر، خلیر اور دات ولا احتیاطی کیر خیالی تا۔ بالکل، خیالداری خواہرہ سر، ذمہ داری خواہرہ، سنبھالک۔ دانتو؟ دا لیمبو سر، چائنا لیمبو پارہ تہ، 150 روپی نا۔ داڑے مریک جوان؟ جی ہو، بالکل سر، ہنداڑے ہم نن تو ہم پھل کشرہ۔ صحیح۔ جی ہو۔ مونی بر۔ بس چٹاؤ؟ جی ہو۔ چلو، اچھا، داسہ نی مخلوق آ انت پاسہ درخت نا بارٹ؟ مخلوق سر بس نن ہنداڑے اوفتان اپیل کینہ کہ یعنی درخت خلیر، درخت ماحول کہ ہم جوانے، تینا اراتے خوبصورت کیر، شہر ءِ خوبصورت کیر، اور داڑے بریر انشاءاللہ، داڑے ذمہ داری اٹ ورائٹی وائز اوفتے ملو اور مناسب قیمت آ انشاءاللہ اوفتے ملو، اللہ خیر کے۔ منت، نما پن دیر؟ سیف اللہ۔ سیف اللہ صاحب، منت وار، شکریہ، بھاز بھاز منت وار۔ اللہ خیر کے۔ چلو۔